Auspician A l'é parèj l'affare: Rivoiro SRL, El Ceibo Librería y Juguetería, Organización 25 de Mayo, Cooperativa Agrícola, Ganadera y de Consumo Freyre Limitada, Comuna de Colonia Anita, Comuna de Colonia Iturraspe. Acompañan esta transmisión Canal 6 Cooperativo Freyre, FM 100.1 de Freyre, Radio Impacto FM 98.7 de Porteña, Radio Colonia de Colonia Marina, Canal Cooperativo de Alicia. Ciao, ciao, coma steve tùit? Benvegnù a A l'é parèj l'affare, la programassion dla neuva famija piemontèisa Adolfo Barale Gambalunga ëd Freyre, Córdoba, belessì an l'Argentin-a, ancheuj con la programassion 153, 153. Come të stas, Paulin? Coma va, Paulin? Coma sta tuta nòsta cara audiensa? Torna n'àutra vòta pi che mnoma sì a bate ël tacon. Pròpe parèj, ancheuj con la 153. E ij batù ëd tacon a van avanti, eh? A-j doma sèch, coma a dis nòst amis Giancarlo, lagiù dal Piemont. Daje mach ch'a va. Daje ch'a va, pròpe. Daje mach ch'a va. Ringrassié a tuta la gent, prima ëd tut, agradecer a toda la gente que le pone me gusta, que comparte, que comenta nuestra publicación, así que muchísimas gracias a toda la gente. Agradecer también al canal de Freyre, ahora que sigue nuestra transmisión, Paulin, ¿eh? Sempe disoma che tuti chi ch'a trasmito, chi ch'a condivido, chi ch'a jë sgnaco ël dil, a la fan rivé a n'àutra përson-a ch'a l'ha cò gòj da scoté a parlé piemontèis. Pròpe parèj. E saba e duminica, sábado y domingo, parèj che a l'ora ëd disné i foma rije 'dcò con nòstra programassion, calé giù lò ch'a mangio, Paulin. Anta vëdde se i foma digerì o i foma un grop ant l'estòmach. Un-a dle doe còse. E l'oma quàich salut con tuta cla part sì dla programassion dal canal, e agradecer Silvia Rivoiro, Alicia y Nair Frencia, Gabriel Facino de Coronel Fraga, Claudia Frola, Estela Casalengo, las chicas del teatro, Nélida Luciano también. Parèj che tante grassie por mandar sus comentarios, Paulin. Për noi an piemontèis a sarìa ch'a-j buto un "am pias". Am pias, am pias, eh? Sgnaca ël dil. Ël dil. Así que, bueno, ancheuj noma ciaciaré un pò, noma fiché ël bèch, ël nas, noma fiché ël nas ant ël dissionari, eh? Vamos a meter el pico, como quien dice, en el diccionario, për vëdde un pò ij adjetivo calificativo, sarìa coste sì, no? Sarìa un pò le paròle ch'as dovravo për dé la definission a tante còse. Cioè, adjetivo calificativo, stavòta sarìo come despectivo, sarìa, neh? Së vëddo le còse male dle përson-e, sarìo, sì, neh? Le paròle ch'as dovravo për fé nòmina a come 't j'ere, eh. Pròpe, pròpe, pròpe. Ah, no, sai, se son na còsa, le paròle son pa. No. N'a-i é quaidun, ma i foma, l'oma faje da ca. L'oma faje da ca. Eh? Beh, përchè se venta buteje tute, ventrìa parlé tre di e tre neuit. Certo, eh? E anche con ël piemontèis, ëd parolin-e chle lì, ma sì, n'a-i é, no? Na baron-a pròpe. Quindi a-i é për ten-e e për vende, sì, come dis nòst amis Sergio Merlo. Así que vamos a hacer nómina a las palabras que se usaban para llamar o para calificar por ahí a la gente, que quedaron con el paso del tiempo, que quedaron en el castellano, se castellanizaron, como dice nuestro amigo acá de Brinkmann, ¿eh? El profe Comba. El profe Comba dice que las castellanizamos, así que bueno, las hicimos nuestras, ¿eh? E i n'a-i é vàire, eh? Ah, i cambioma na létera, parèj, però a l'é la paròla an piemontèis fàita a la castija. Tante ch'a l'han stàit, a l'han tramairasse ansema con ël temp, eh? Con ël temp. Ch'a l'han stàit con ël temp, a l'han passà ël temp e lor a son sempe lì ant la lenga, disoma parèj. Pròpe. Eh? Tacoma con un-a? Un, ël balengo. Eh, ël balengo. Ël balengo. A l'é un balengo, eh? Un balengo còsa sarìa, Paulin? Un bon a gnente, un ch'as dësgambara pa squasi a fé gnente, un mes parèj. Mes lì, mes la riga, eh? Mes la riga. Ma parèj. Falabrach. ¿Qué falabrach? Falabrach, por ahí a veces decimos que no es una palabra en piemontés, y sí, la seguimos usando, un falabrach. Bin, bin piemontèisa. Bin piemontèisa, bin piemontèisa, eh? Più o meno un, eh? Ël dissionari a dis an italian un semplicione, na përson-a pì a la bon-a, parèj, ch'as fa tanta idèja dle còse, eh. Mach parèj, eh? Come se fèissa un fòl o na fòla. Eh, sì. Fòla. Fòl a l'é già, se ses un falabrach, però un pòch pì an grado, sarìa. Contra con falabracass, che sarìa un falabracass pì important. Sarìa già come se fèissa mes ordinari, disoma. Col lì, come che un pòch pì a la scòla për studié ël falabrach. Falabrach. E ël folaton, ël folaton, eh? Uno que también l'é pa tant svicc, disoma parèj, eh? Ah, sarìa un pòch pì che fòl ancora, eh. Un pòch pì che fòl, un grado meno che fòl sarìa. Eh, sì, però, eh? Folaton, un folatonass. Eh? As disìa cò parèj. As disìa cò. Disoma che se ti dises a un folatonass, ses pa ancamin a tratelo, no, no, no. Ses pa ancamin a campé na, no, no. Për gnente. Pitòst le spin-e darera, sarìa. Un stùpid, ses un stùpid, eh? Un stùpid che tante vòte chla lì a l'ha tramairasse, përchè a l'ha la tradussion, disoma parèj, a la castija, eh? Un estúpido. Sì, ma na vòta un stùpid a-j disìo. Na përson-a ch'a l'ha pa ij ciàir avisch. No, no. Pa ij ciàir avisch. No, pròpi, pròpi parèj. Peui a-i é cò ij tarluch. Ij tarluch, chla lì, tante minite ch'as sentìa tanto a nominela, ël tarluch. Sì, la gent granda, pì che tant, na vòta quand a parlavo, disìo: "Eh, a l'é lì ch'a fa ël tarluch." Sarìa cò na còsa come fé ël fòl, sai pa se un pò pì, un pò meno, però. A l'é na paròla bin piemontèisa, bin piemontèisa, eh? Bin piemontèisa. Soma sì an camin a tarluché, e ël dì a passa. ¿Eh? El día, como que estás ahí, que no. Sì, a fé dë còse sensa sens, na përson-a ch'a l'ha pa tuti ij sens bin, se tarluchis. Sensa deuit, sì, sensa cognission. Sì, sì. Eh? Alora, andoma fé nòmina a un dë chel lì ch'a parla mach dë balasse, que habla macanas nomás, sería, un contabale. Un contabale. Chel lì l'é un contabale, que habla macanas nomás. Dë chla gent lì ch'a parlo sensa sens. Sensa sens. Mach për dì. Mach për dì, come niàiti, nò, sì. Niàiti, nò, nò, niente, però sarìa meno che un busiard, magara, un contabale. Sì. Ma pì o meno, eh, pì o meno. Dòpo na paròla, Paulin, che l'oma scotala pòch e niente, un filibustier. Eh? Pròpe. Chla lì la dovravo tanto ant ël Piemont, ora pòch e niente. Verament mi l'hai avuda a serché. Eh? Ciamé d'informassion. Filabustier o filabustieri, as peul disse, e a l'é un canalla për traduilo pròpi a la castilla. Un caradura, sì. Sì. Ël dissionari a dis come canalla e come gentaja, come na përson-a dë pòch valor. Pòch valor. Come dë chla gent lì ch'a valo pòch e niente. Un brichèt brusà. Un brichèt brusà. Una vez decían: vale menos que un fósforo quemado, ¿eh? Un brichèt brusà, pròpi. Niente. Guarda che 't vale pòch, neh? Niente. Un brichèt brusà, gnun valor, niente. Anche ël calificativo lì, përchè propiamente ses ant la ruin-a, eh? Serves pa. Meno 10, come ant ël gieugh dël chinchón. Esatto. Mi sai pa se ij piemontèis a giugheran a chel gieugh lì, però a l'é parèj. Seguitoma con tuta la nòmina, disoma parèj, dë bastard, eh? Un bastard, un bastardin, un gròss bastard, pròpi. Chla lì l'era na paròla che as dovrava, e as dòvra, dì d'ancheuj, eh? Che a l'ha cò un pò doi significà, përchè na ròba ch'a l'é bastarda, a l'é bastarda, bastardìa, sì, degenerada. Degenerada. Na còsa parèj, però un bastard, chel còso lì a l'é pròpi un bastard. A l'é un bastard. Tant peul ambrojete, tant peul dite na busiardà, tant peul fete chërde na còsa ch'a l'é pa. A l'é un bastard. A l'é un bastard. Un bastard come se fùissa un ciaciaron. Ël ciaciaron a l'é. E un ciaciaron sarìa più o meno come un contabale, disoma, un charleta, chij lì ch'a parlo, parlo, parlo e ti ël spëca an gir. Eh? Chel còso lì a l'é un ciaciaron. Un ciaciaron, un ciaciaron, na paròla che as dòvra, una palabra que se usa todavía al día de hoy, un ciaciaron. E che tante vòte quand parloma an castilla, disoma chel ciaciaron lì al pòst dë dì, disoma parèj, el ciaciaron ese, sì, al pòst dë dì chel charleta lì, claro, na còsa parèj. Parèj che chla lì l'oma butala, la pusimos dentro de lo que es el castellano, una palabra en piemontés, eh? Sì, sì. Un rufian. Un rufian. Chla lì. Sarìa ël rufián an castilla, eh? Più o meno as dis istess. As dis istess, lò ch'a cambia a l'é la fonética, disoma parèj, dal piemontèis. Ël medésim significà, ël medésim, ma che la piemontèisa, sì, sì, sì. A l'é na paròla ch'a l'é ant la castilla e ant ël piemontèis. E anche dal ciuciacaussèt, disoma parèj, eh? Sos un ciuciacaussèt, come i diso, bërlicacul, che più o meno a l'é la medésima còsa. La medésima còsa, bërlicacul e anche lëccacul. Sì, che lëcché e bërliché son còse ch'a significo più o meno istess. Ese sería el gran chupamedias, sería, ¿eh? As vist che ij can a lëcco ël lèit, ël bërlico, as peul disse an tute e doe le manere. Ciuciacaussèt. Un ciuciacaussèt. Ciuciacaussèt. Che paròla, eh? Peui ant ël dissionari piemontèis a-i n'a-i é una che na paròla che frusta sacòce. Un frusta sacòce. Dev esse un ch'a fa pòch e niente, eh? Tut ël dì le man an sacòce. Frusta cadreghe, as diso cò. Sì, come për dì ch'a l'é tut ël dì stà. A l'é un cagnass, un gròss cagnass, eh? Abastansa gram, eh? Male parleje. Male parleje. 'Ndoma voghe, eh? A-i n'a-i é, a-i n'a-i é n'àuta paròla cò, che për la gent lì ch'a son tut ël dì al vòl, ch'as concentra pa, ël ciapamosche. Ël ciapamosche. Ël ciapamosche, lì. Este es propiamente un ciapamosche, ¿eh? Después, una palabra que siempre también la nombramos por ahí, ahora en estos últimos tiempos no, porque el lenguaje, digamos así, tuta la lenga dai masnà ai giovinòt, l'é tuta n'àuta ròba, ma ël blagheur. Ah, un blagheur. Un blagheur. Un blagheur, na paròla bin piemontèisa, ch'a la dovroma, disoma parèj, ël dì a dì. Sarìa un compadrón an castellano. Sì. Sarìa lolì, un blagheur. Chla gent lì ch'a veulo figuré. Figuré, figurte mach, che blagheur. Sì. Eh? Për seguité, un ch'a të stufia pròpi, un stracabalo. Un stracabalo. Un cansa, sa già còsa. Sì, sì. Straché a l'é cansé. Cansa. Dòpo na paròla torna, varda che l'oma già nominaje, neh? Crin. Crin catòlich e crinass, eh? Ant la misura che la përson-a, disoma parèj, a cambia, a cambia cò, a va, disoma parèj, avanti, avanti, empeora el calificativo. Ora un crin catòlich, còsa sarà? Un ch'a prima a fé la crinada a va preghé? Eh, va savèj, ò va dòpo. Ò va, sì, ò dòpo ò prima. Ò dòpo ò prima, eh. E a-i n'a-i é vàire, eh, ch'a fan lolì, prima la dan ëd daré, dòpo. Así que crin, crin catòlich e crinass, propiamente, a medida que va cambiando, digamos así, cambia el calificativo, cambia la persona, cambia el calificativo, pròpi a-j dà bin sèch, sì, a-j dà bin sèch, eh. Col lì dël crin a-i é 'cò na disa lagiù ant ël Piemont, e a dis parèj: a l'é nen ël crin ch'a ven vej, a l'é ël vej ch'a ven crin. Parla lì, eh? Un tardòch. Tardòch, na paròla che as dòvra pa tant belessì. Nò, però noi àutri tante vòlte tardocoma ël piemontèis, parloma pa. Un salam, ël salam, 'cò na paròla che as dovrava, ah, chel lì l'é un salam, disoma, eh. Come për dì an castijan un salam, nò? Un salam, eh. Na përson-a, un salam pròpi. Un salam. Un salam. Un piceta bagnà ant l'euli, un picio bagnà ant l'euli, Paolin, eh? Chel lì a l'é un tèrmin ch'as dovrava tant, eh? Tant, eh? Picio bagnà ant l'euli. Ò mach bagnà ant l'euli. Sì. Chel lì l'é bagnà ant l'euli. Come për dì ch'a l'é na përson-a sempre ch'a sta un pò andaré dij àutri, eh? Sì. Ël merlo sarìa, chel lì l'é un bel merlo. Un bel merlo. Un merlo e un flingo l'é la medésima còsa o più o meno? Mi dirìa che più o meno. Për dite la verità, ël merlo e la merla a son un osel, a son un passaròt e la passaròta, a sarìa lagiù ant ël Piemont. Belessì un merlo a l'é për un ch'a l'é bastansa pì che svicc, disoma parèj. Sì. E flingo più o meno parèj, però as dis che là ant ël Piemont la paròla flingo a l'ha perdusse. A l'ha sparì. A l'ha sparì. Però ch'a l'é pa an castijan, a l'é pa an castijan. A l'é pa an castijan. Përchè belessì gent ch'a parlo piemontèis, tùit a diso chel lì a l'é un flingo. É un flingo. Una flinga 'cò, neh? Eh, ma meno. Una flinga sa già 'cò, ma nò. Significativo già bastansa, sì, bastansa grev. Sì. Ma chel lì a l'é un bel flingo. É un bel flingo. Bin pien, pien ch'a versa. Eh? Pròpe pien come n'euv. Sì, eh? As rend cont dë gnente. Se ve que propiamente dòpo lolì a-i resta pa n'àuta. Nò, nò. A s-ciopé mach. Sì, pien, pien. Un rubatabale, Paolin. Un rubatabale, che sarìa un rubatabale? E rubaté a l'é viré, parèj. Viste, quand it vas an tèra it rubate, sì, rubaté a l'é fé viré, un rubata, anche un rompe. Un rompe, eh? Për passé a capire, sì. Un rompe, nò? Un rubatabale. Sì, eh? Un marson, un marson 'cò na paròla che as dovrava tanto, as dòvra al di d'ancheuj, la gent granda, chel lì a l'é un marson. Brut marson. Brut marson, pròpe parèj, eh? Sarìa un mars a l'é un podrido, però. Un podrido. Na përson-a, un marson a l'é na përson-a pa tant brava, eh? Pa tant brava. Pa tant brava. Pa tant brava. Gnanca che parlene se diso aso. Aso già, pròpe. Na capisse pa gnente. Nò. Na capisse. Ya si te dicen que sos un aso, pòch e gnente. Pòch andrinta a la testa. E se 't diso cornajass, mej ancora. Cornajass a l'ha 'cò soa spiegassion. Sì. Cornajass, ël cornajass sarìa un osel, na còsa tipo come un carancho nuestro, na còsa, sì, parèj. Lolì sarìa un cornajass. Un cornajass, pròpi. Però dòpo a-j disìo 'cò cornajass ai prèive. Sì. Për còsa? Për la vestimenta ch'a l'avìo. La vestimenta, sì. Vestimenta nèira. Come se fussa che tante vòlte a-j disìo 'cò ël carcababe, chel lì l'é un carcababe, ël carcababe a l'é un osel. Sì, un osel, ma ch'a viv, come disoma noi àutri, un osel sarìa parasitario. Parasitario. Ch'a viv ëd lòn ch'a ciapa su dai bestie. Así que për lolì un carcababe a l'é un ch'a viv dij àutri. Es un parásito que vive de los otros, ¿eh? Un ch'a viv dij àutri. Parèj che, así que si alguien quiere nominar a alguno, un carcababe. Un carcababe. Que vive, es un parásito, vive de otro. Un rabadan. Un rabadan. Un rabadan a l'é come un ordinari, sì? Sì, sarìa un cher, na còsa parèj ch'a l'ha gnun sens, ch'a l'é tut mes përfondà, për dì, lolì a l'é un rabadan. Sì. Però sì, lo disìo 'cò a la gent. A disìo 'cò a la gent, eh? Ël dissionari a dis rabadan, përson-a o ròba da pòca utilità. Persona o cosa de poca utilidad. De poca utilidad. Për le ròbe, le còse, un ciarafi. Sì, e për le përson-e, un rabadan. Un ch'a val pòch e gnente. Pòch e gnente. Pòch e gnente, eh? Mentre che, varda che l'oma nominaje già 'd paròle, Paolin, eh? E cole ch'a resto ancora. E cole ch'a resto ancora. Un picio. Ël picio, savoma già che a l'ha vàire significà. Savoma già tuti còsa l'é, lolì fa pa da manca spieghelo, lo san tuti. Pero es una palabra que normalmente se usa. Sos un picio. Për un ch'a l'é fòl. ¿Eh? Sos un picio. Sì. Acá es una palabra que la incorporamos, la castellanizamos. Sì, sì, sì. L'han passala a la castija, cò. Esa la pasamos, sí, derecho a la castilla, sí, eh. E tante la diso come për dì a un ch'a l'é mes parèj, mes fòl, e san pa ch'a l'ha n'àut significà. Claro. Còsa l'é, claro, ël picio. Pero la verdad que, como les veníamos diciendo, tantas palabras que normalmente las decimos al día a día, por ahí los chicos no, pero la gente más grande sí, que no sabemos que son provenientes del piemontés, que las castellanizamos, ¿eh? Come tante còse. Come tante còse. Sempe disoma nojàutri, già dilo un pàira 'd vòte, lo disoma ancora na vòta 'd pì, che come al piemontèis l'oma butaje andrinta tante, tante paròle an castija, 'cò a la castija nòsta dla Pampa Gringa, sì, l'oma butaje paròle piemontèise. Paròle piemontèise, sì. Sì. Paolin, prima d'andé scoté un pò 'd mùsica, lass-me saluté a toda la gente de la biblioteca José Ingenieros de Freyre, Silvia Rivoiro, Alicia, Nair Frencia, Gabriel Facino, bueno, Claudia Frola, que ya las nominamos, la chica del teatro, y después de la gente de Italia, ¿eh? Giorgio Santión, Carlos Ceja de Rosario, toda la gente de Rosario que también siguen siempre nuestra programación, Jorge Barra, ¿eh? Toda la gente de Alicia, ¿eh? Que transmite el canal cooperativo, también agradecerles a ellos, Gustavo Bricio, toda la gente de Devoto, ¿eh? L'oma da andé a ciaciaré lagiù con nòstri amis, ch'a-j pias sempre, com a l'é. Venta mach buté ël di. Sì, sì, venta mach buté ël di. Ana María Filippa, acá de San Francisco, Alicia Russo e Alejandra Gaido también de Las Varillas, che l'ha fàit un bel comentari, na bela poesìa, 'cò, a l'ha butà na bela poesìa, eh? Bela për les-la. Bela, bela. Për esercité un pò a lese ël piemontèis, che a l'é pa tan fàcil. Però gnanca tan difìcil. Nò, nò. Come tute le còse, venta mach butesse. Venta mach butesse un pò firme, come ch'as dis. Sì. Andoma a scoté un pò 'd mùsica e cuando volvamos, quand che tornoma, torna sì 'd vòlta dòpo dla mùsica, a-j doma sèch con pì ëd paròle an piemontèis calificativo pròpi. Ancheuj i soma pròpi an camin a fé ij maestro. Ij maestro, eh? Coj ch'an scoto da 'vanti as vorrìa savèj còsa diso. Còsa diso, eh? Savran mach lor j'eror ch'an treuvo. No, no, mas seguramente que a la gente le traemos buenos recuerdos, acordándose de todas estas palabras que seguramente sus abuelos, sus padres les ponían como calificativo cuando hacían alguna macana. Sicurament, sicurament ch'a l'é parèj. Vamos a la música, ya volvemos. Quand ch'i j'ero a Pampalù, a un bel dì l'hai conossù na bela cità. Quand ch'i j'ero a Pampalù, a un bel dì l'hai conossù na bela cità. A vurìa trové na spos, ma l'avìa tròp moros ch'a la schinavo. A vurìa trové na spos, ma l'avìa tròp moros ch'a la schinavo. Pòra dòna disperà, a soa mare l'ha antecà, ch'i l'hai disìa. Pòra dòna disperà, a soa mare l'ha antecà, ch'i l'hai disìa. Mi a m'pias col giuanin, col ch'a pianta i ravanin, al cèrc la lun-a. Mi a m'pias col giuanin, col ch'a pianta i ravanin, al cèrc la lun-a. E la lun-a a l'é spuntà, e i ravanin son già piantà, mi veuj marieme. E la lun-a a l'é spuntà, e i ravanin son già piantà, mi veuj marieme. Mi veuj pieme già col tros, col ch'a l'era mè moros quand j'ero cit. Mi veuj pieme già col tros, col ch'a l'era mè moros quand j'ero cit. Già col tros l'é già marià, e i ravanin son già piantà, mi veuj marieme. Già col tros l'é già marià, e i ravanin son già piantà, mi veuj marieme. E la lun-a a l'é spuntà, i moros a son scapà, mi veuj marieme. E la lun-a a l'é spuntà, i moros a son scapà, mi veuj marieme. Bin, bin, na bela mùsica, eh? Pròpi ch'a m'é vnùita a taj për rilassesse un pò. Rilassesse un pò. Però na bela canson, eh? Chiel ch'a pianta ij ravanin, al ciàir dla lun-a, eh? Giovanin. Giovanin, eh? Giovanin que planta los rabanitos, eh? Al ciàir dla lun-a. Cost-sì sarìa pa ël Giovanin dij Còj, nò. Sarìa Giovanin dij Ravanin. Giovanin dij Ravanin, Paolin. E l'oma pì ëd salut, Paolin? Sì, l'hai sì salut ëd pì. Daj, eh? Mariano Rinaldi, Carina Boeto, Devoto, come disìes ti, María Beatriz Virano, Graciela Gallarde, Carlos Rogero, Mariela Grasso, Raquel Garigliotti, Néstor Rogé, ij doi frèj ch'a l'han salutane, Nuci Martina, Mercedes Romano, Marité Barali, familia, tuta la famija Gambalunga, Gambalunga. Eh? Marcela Imwinkelried. Bin, bin, Paolin. Ancheuj, come l'oma dit, apen-a tacà la programassion d'A l'é parèj l'afare, i soma an camin ch'i-j doma sèch a le paròle, le estamos dando seco a las palabras que usaban o se siguen usando por ahí como calificativos, eh, Paolin? Seguitoma, seguitoma, seguitoma. Piantoma lì fé ij bambas. Ij bambas, sos un bambas. Un bambas, na paròla pròpi piemontèisa, neh? Sì, bin piemontèisa. Bin piemontèisa. Ch'a l'é come për dì un bambas a l'é cò un mes parèj. Mach parèj. Mach lì, mach lì, ma a l'é cò ël bambas, a l'é cò ël ciairin lì. Ël ciairin. Che peule ciamelo lumin, bambas, bambas da neuit, a l'ha tre o quatr nòm, però a l'é chel ciairin lì ch'a l'ha la mëccia e a va a carosin. Ël bambas. Ël bambas, Paolin. Un ciampostra. Ciampostra. Ciampostra còsa l'é? Un ciampostra, un ch'a ciampostra, mach un che ij travaj a-j fa mach lì parèj. Un ciapacinque. Un ciapacinque. Un s-ciapin. Así, todo medio así nomás. Mach lì parèj. A l'ha ciampostralo, ma l'ha pa falo andé. A l'ha tocalo, tocalo, daje na ciampostrà lì, ma lò ch'i l'hai portaje a rangé a l'ha pa andàit. A l'ha pa andàit, a l'ha cobrame. Chel lì a l'é un s-ciapin, chela lì sì che la dòvro. Sarìa cò pì o meno un ch'a travaja, a l'é un s-ciapin. Un s-ciapin, eh? Varda ti. Tabaleuri. Un tabaleuri, sì, tabaleuri a l'era na paròla ch'as dovrava, ma pitòst la gent granda, na vòlta. E an pa tute le ca. E pa tute le ca, nò? Nò. Però mi, an nòsta ca a-i era pa la costuma lì, però scotalo. Ah, scotalo, sì. E a-i é fin-a na disa cò che dis che për fé la salada a-i va d'asil e d'euli, e për fé l'amor a-i va pa gnun tabaleuri. Tabaleuri. Toca esse an gamba, però. Toca esse an gamba. Toca esse an gamba. Pròpi, pròpi parèj, Paolin. Dòpo moschin. Moschin, moschin, na paròla ch'as dòvra al di d'ancheuj, es un moschin. A l'é un ch'a s'anrabia për gnent. Ch'a s'anrabia për gnent. Che moschin cò peule ciameje al mosquito, eh? Al mosquito, a la sansarin-a. Moschin o sansarin-a. A l'é la medésima. La medésima ròba, ël mosquito an castilla, però moschin a l'é cò un ch'a s'anrabia për gnent. S'anrabia. E ël pistin che era, Pablito? Chest-sì a l'é un pistin. Varda, ël pistin a-i na j'é vèire definission. La paròla là giù ant ël Piemont la dòvro për na përson-a eleganta, bin vestìa. Belessì nojàiti ël pistin a j'era na përson-a ch'andasìa a travajé a le màchine 'd bate, pitòst chej lì ch'a j'ero ferm ant un pòst, che mi sai pa ël pistin còsa a fasìa, s'a j'era chel ch'a campava la paja. A lo nòmina nòst amis Julián Ratti, eh? Lo nomina Julián Ratti en una de las canciones del abuelo. A mi l'han dime ij piemontèis da là, përchè vorìa ciamé, che verament nojàiti l'oma daje un significà tut divers a lò ch'a-i diso lor. A lò ch'a-i diso lor. Sì. Però spetoma che ij piemontèis, nòsti amis ëd là, fogno ël comentari. Còsa l'é verament un pistin? E n'àuta paròla, Paolin, che mi sai pa coma l'é bin dita, plandron o pelandron? E le doe forme a son bin dite? Pelandron. Hai trovà come pelandrona an italian. E an piemontèis, plandron o plandra. Plandra, sì. Sarìa un, un plandra, sì. Un vago. Un vago, pianta lì fé ël plandron. Sì. Che cò come an piemontèis, plandron, plandron, slandra, a-i é tre o quatr sinònim, però nojàiti belessì disìo plandron e plandron-a. Sì. Son ëd gent ch'a travajo pa, eh. Vago. É un vago, é un plandron. Un plandron, eh. Un plandron. Es una palabra que se sigue usando el día de hoy. Sì, sì, sì. Cioè, chel còso lì a l'é un plandron, es un plandron. An castilla lo disoma. An castilla, propiamente. Un porcon, un porcacion. Es un porcacion, ël porcacion as dòvra al di d'ancheuj. Sì, porcacion sarìa pitòst da spòrch. De sucio, ¿eh? E porcon, un porcon. Ya es un bravo, es un bravo que te jodió, digamos. Sì, bastansa porcon chel còso, eh? Ma porcacion, sí, es un porcacion, como que es un sucio, que ensucia, que se ensució, digamos. Sì, sì. Dòpo a-i é cò sarvaj o servaj, second come veules dilo. Ah, bin. Salvaje. Salvaje. Bueno, pero eso... Lolì un sarvaj. A l'é un sarvaj, cha gent lì ch'a-j fa pa cas a gnente, che t'i-j dise na còsa, lor fan tut, a l'é un sarvaj, un sarvaj. Fausson. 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 Pì che fàuss. Fàuss. Pì che fàuss. Faosson, mentiroso, ahí, eh? Un tafanari. Lolì mi l'avìo sempre scotalo dì, però savìo pa bin pròpi ël significà dël tafanari. Sarà na paròla piemontèisa, ël, sì, tafanari? Tafanari, sì. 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 A l'é ël daré. Varda ti. A l'é ël daré. Mi pensavo ch'a l'era tut n'àuta còsa. Alora. Tut n'àuta còsa. E teston. Porfià. Porfià. Sos teston, ¿eh? Teston come un crin. Che teston! E belelì a ven lòn che noiàiti tante vòte, ma tante vòte disoma mal, ij piemontèis, pitòst noiàiti pì giovo, disoma porfià. Porfià, nò. Nò, porfià a l'é niente, a l'é ël porfiado dla castija. L'oma fala, Sì. l'oma fà na paròla an castija che l'oma fala piemontèisa. Sì, però se un as tira andaré, ij nòno a disìo teston. Teston. Col còso lì a l'é pì teston che un, teston, crin. La testa de la cabeza. Porfià sería a la inversa de lo que estamos hablando ahora. Porfià sería, hicimos piemontesa una palabra en castellano, En castellano. del porfiado, porfià. Sì. Como el mate, que decimos, en vez de decirle mate, le decimos matu. Sì, que, però no es una palabra, digamos. An Piemont a-i é pa ël mate. Nò. Quand a vnisìo ij nòno, a l' Es mate, tanto sea, no, en piemontés como en castellano, digamos. Për lòn che belelì, con sto sì dël teston, a l'é bel, a l'é bel për amprende. Cioè, Disoma ch'a-j va bel, lo pija, ch'a-j va bel pa, a l'é pa, as capiss istess, però, cioè, ël teston a l'é un ch'a l'é porfiado. E 'n testa gròssa, un cabezón. Un cabezón. Un teston, ën testa gròssa. Testa gròssa, testa quadra. Sì, testa quadra, eh? A-i é testa e a-j disìo, eh? Sì. Sì, sì, con la testa, testa gròssa, testa granda, sì, second mi testa plà, tute sòrt, d'ògni sòrt. D'ògni sòrt, pròpi fàit. Tramvai. Tramvai, un ordinario. Sos un tramvai, ¿eh? Que es una palabra que también se usa mucho. Sí. ¿Eh? Tramvai es un Tramvai. ordinario, se usa el día de hoy todavía. Che sì, con doi significà, ël tramvai a l'é ël tranvía, nò? Tranvía. El tranvía nuestro era el tramvai. E se 't ses un birichin. Un birichin a l'é un furb viv, un ch'as dësgambara bin, e bastansa svicc. Un svicc. El svicc también, una palabra que se usaba, se dejó de usar, ¿eh? Un svicc. Un svicc, svicc. Bastansa svicc, Cioè, svicc o svicio, disoma, an tute e doe le manere. Sì. Bin dit an tute e doe le manere. Sì. Col còso lì a l'é svicc o a l'é svicio, a l'é istess, però sì, a l'é un furb, un ch'as rend cont sùbit dle còse, eh? E lòn ch'i soma an camin a fé niàiti, soma an camin a fé Ij sapient. Ij sapient. Che sapient, eh? Otra palabra que también usamos del día a día. Es un sapient. Chiel-lì sa tut, a l'é un sapient. Un sapient. Sapienton, sapientuss. Sì. Tut pì o meno la medésima ròba. Sapient, bien del piemontés, puesta el día a día en el castellano, sí, digamos así, ¿eh? Sì, sì. Sì. Un mangin. Un mangin. Eh? Un mangin ch'a l'é pa un mangion, eh? Nò. Un mangion a l'é un ch'a mangia Sì. bin, a mangia tròp. Sì. E un mangin a l'é un ch'a giuga ij sòld, un ch'a fa andé a rabel su le còse. Sì. L'oma da saluté, eh? L'oma un bele sì a Freyre, eh, ch'a-j diso ël Mangin, eh? Qué bueno, eh, parèj che foma 'cò ij salut, eh? Alora nò, l'oma pa ficà la gamba. Nò, nò, la piòla, parèj che foma ij salut, eh? Va bin. Un fërfoj, peui. Fërfoj. Sta pa frem. Eh? No queda quieto. No queda quieto. No queda quieto. Un striplon. Chila lì l'hai scotala pòch e gnente. An mia ca as dovrava tant. Un striplon, che mi, sërcandlo ant ël dissionari, a-i é ël verb striploné, maltratar. Maltratar. Però un striplon, sì, a sarìa na përson-a, për lòn ch'i disìo noi. Sai pa se Maltratador. Però, sì, però pì che un che, diferent che un ch'a va a rusé na përson-a, un striplon a l'é un tipo ch'a l'ha pa tant un bon comportament. Quand a riva, as dis che la gent as fa un... Sì, che còsa sì. Lì a l'é un striplon. Un schifos. Odioso. Odios, ¿eh? Es un schifos, una otra palabra que también usamos casi todos los días, sí, ¿eh? Sì, bastansa, bastansa schifos. Cla gent lì che son pa tant da fichesse ansema a j'èit, sempe mes da part. Un sofìstich, un superbi. Un superbi. Un superbi, chiel lì, òh, a l'é un superbi. Prepudo. Un prepudo, ¿eh? Ël sofìstich pì o meno a l'é, sì, a l'é la medésima còsa. Un ordinari. Un ordinario, sì, un ordinari, eh? Na përson-a ordinaria. Un fàuss. Un badòla. Un badòla. Es un badòla, eh? Sì. Na paròla 'cò che l'oma butala, eh? Es un badòla, te digo, sì. Eh? Badòla, balengo, son dë paròle, però badòla as dis pì ancora al di d'ancheuj. N'àutra paròla che sí, al día de hoy se usa más badòla que por ahí que balengo, que picio, que todo eso, ¿eh? E tornoma un pochetin andaré con la paròla fàuss, che sarìa un falso, sì. Savoma già còsa a l'é un falso, però a-i era 'cò la costuma ëd quand na masnà a l'era cita, furba, parèj, sì, disìo: a l'é pì fàuss che bel. Pì fàuss che bel. Però con afet as disìa lòn. Sí, sí, ¿eh? Por supuesto, con cariño. Sì, pì fàuss che bel. Con cariño. Cuando hacía alguna cosa, viste, que te compraba, como quien dice, sí, ¿eh? Pì fàuss che Pì fàuss che... Eh, ben. Pì fàuss che un gavadent. Òh, ël gavadent. Ah, eh? Ël gavadent, sai pa për còsa, però pì fàuss o pì busiard che un gavadent. Eh? Sì, parèj, ël gavadent la conta, la conta, ma dòpo fa mal, eh? Fa mal, sì. La conta bela, però. E n'ambetos, eh? Chiel lì l'é pesant, crec. L'ambeta pròpi, eh? Son ambetà. Ambetà. Una cosa que te cansa. Te cansa, ¿eh? Nojosa, neuja lì, e parla, sì, parla, l'hai pià an beta con L'hai pià an beta, eh? Te la embeta, ahora te decimos te la embeta, sí, ¿eh? Sí. Una palabra que poco se está usando también ahora. Però, disìa, un tachiss, chiel lì che t'ij gave pa da còl. Sarìa 'cò tacos, nò? Tacos. Tachiss e tacos për tante còse sarìa, sì, la medésima, la medésima còsa. O ël temp, 'cò, quand ël temp a l'é parèj ch'a fa càud, ùmid, ël temp a l'é tachiss. Sì, lo disìo sempe ij vej, sì, sì, eh? A l'é tachiss. Tachiss. Ma cambié. Strusafer. Chiel lì l'é në strusafer. Un ch'a rompa tut. Uno que rompe todo. Në strusafer. Más que ordinario, te rompe todo. Dë strusafer, ¿eh? Col ëstrusafer lì, t'i-j dèisse la màchina dël tren, la romp. A la romp, así decían una vez los viejos, sí, ¿eh? Sería como un sensa cognission. Sì, sì, un che lòn ch'a ciapa an man a lo finiss. Sensa cognission, sensa cognission e sensa vërgògna. Sensa vërgògna, sensa deuit, coma l'é Sensa deuit, eh? Sensa gnun-a delicatëssa, gnente, nò. Sensa deuit. Un ch'a-j na fa gnente, gnente, l'é 'cò un facia tòla. Facia 'd tòla, eh? Sería una cara de chapa, de hierro. Nojàutri doi l'oma abastansa la facia 'd tòla për vnisse a difende belessì 'n pòch 'd sòrt an television. Na vòta disìo facia 'd tòla, facia 'd pera. Facia 'd pera. Pera, facia 'd ghisa, disìo na vòta, eh? 'Cò, sì, sì. A-j nominavo con la qualità dë 'd cò a l'era, a-j dasìo, eh? Però son sempre pì o meno për la medésima còsa, eh? Sì. Che andasìa con la testa parèj, un pò da cant. Un testa ghercia. Un testa ghercia, chiel testa ghercia lì a l'ha ambrojame, disìo, eh? Sì. La testa për da cant, ghercia é torcido, na còsa parèj. Eh? Sì. La gent për lì ch'a caminava pa tan bin, a l'avìo 'cò un calificativ lì 'd dije, gamba 'd bòsch. Gamba 'd bòsch. Për pì ch'a l'avèisso pa. Peui gamba 'd bòsch, a-j disìo, eh? Sì. Però lolì a starìa gnanca bin, eh? Sí, por ahí los que tenían, como decía vos, Pablito, los que tienen por ahí algún problemita de motricidad, eh, que iban por ahí, che gamba 'd bòsch, a-j disìo, chiel gamba 'd bòsch lì a l'ha fame, eh? Sì, sì, sì. Na còsa che, ma a deul, eh? Dòpo un bonòm, un bonòm. Bonomèt. Sì. Un ch'a l'é tròp a la bon-a, as difend gnanca për chiel. Bonomèt. Bonomèt. El bonomèt es una palabra que también, na vòta disìo bonomèt carià 'd Madòne. ¿Eh? Uno que es por ahí, digamos, como medio así zonzo, decían, cargado de vírgenes, ¿eh? Sì, ch'a l'é pa bon a difendse, nò? Nò. Sì. Pròpi, lo dovravo tant, bonomèt carià 'd Madòne. E dòpo un maunèt e maunëtta, che tanti a diso ch'a l'é esse mes parèj, mes andaré 'cò, mes bonòm, nò. A ven da esse spòrch, eh? A ven da esse spòrch. Ses maunèt, ses sta spòrch, sucio. Sì, sì. Eh? Spòrch de mugre, dë sporcissia 'cò. Dë sporcissia, pa vni lavà bin, eh? Sì. Sì. Un vërgnach. Un vërgnach. Ese es un vërgnach. Un vërgnacass, sì. Eh? Un cass, pròpi. No, no era furb. No, ¿eh? Gnente, gnente furb. Gnente furb. Gnente furb. Eh? Gnente. Un serpent. Sarpent. Es una palabra que se usa al día, mucho se usa. Sí, sí. Un sarpent. Es una sarpenta, dicen. Sí. Eh? Comanda chila. Claro. Un serpent. ¿Eh? Porque dicen una sarpenta, ahora dicen sarpenta, la hicimos en castellano. Sì, sì, però sarìa la vipra, la vipra. La serpiente. La serpiente. La víbora, vipra. La vipra. Serpiente, serpente. Sarpent. A sarìa parèj. Eh? Un pòrtapachèt. Ah, capisse che n'oma tante, eh. E as dis, eh? As dis, parloma an castilla e disoma ël pòrtapachèt. El pòrtapachèt, ¿eh? Esa que lleva el comentario de un lado para el otro, eh, que le gusta el chisme. Lleva y trae. Lleva y trae. La pòrtapachèt. Sì, e se l'é na fomla 'cò na pepìa, a-j diso la gent al Piemont. A l'é na pepìa. Però nojàutri belessì, nò. Nò, pepìa mai scotà. Disìo pòrtapachèt, tant sia për l'òm come për la fomla. Un risulent, Paolin. Chiel lì a l'é un risulent. Un oxidado. Un ossidà. Un oxidado. Ël bacicia, col-lì a l'é un bacicia. Pa trovala come piemontese. Eh? Mi pa trovala come piemontese. Da lì magari l'oma fala. Sì, gnente. La lassoma sté lì, eh? Eh? Sempre ven-o comentare da là, al Piemont, che ne s-ciairisso. Un brajasson. Eh, sa già, un ch'a braja fòrt, a parla fòrt, a l'é un brajasson. Un brajasson, come un farabut. Un farabut. Chiel lì a l'é un farabut. A l'é un ch'a l'ha gnun-e paròle, gnente, nò. A va e ven. Sì. Gnanca sai pa s'a l'é pròpe dël piemontèis là o dël nòst piemontèis. Nò. Però bele sì as dovrava. Nò. Farabut. Farabut, eh? Un pampalù. Eh? Che pampalù a l'é un pòst, neh? Sì, a s-ciaira la lun-a. Al cielo, nò, però un pampalù a l'é cò un ch'a l'é lì, sempre ant l'aria, ch'a vira, eh? Sì, sì. Và savèj. Sì. Eh? Tante paròle che l'oma dovrà e ij vej ch'a l'han dovrà për, disoma parèj, për califiché, eh? Para calificar por ahí, siempre en forma, casi siempre en forma despectiva, digamos así, ¿eh? Sì, përchè tute coste paròle sì, la contraria, për fete propaganda, disoma, nò, quasi che i n'é nen, pa, eh? Gnente, eh? Nò, as deuvro, as deuvro. Col lì a l'é n'ave nera. Como que decimos, es un ave negra, sí. Es un pite barba. Pite barba. Bravo, eh? Bravo, eh. Bravo, eh, con ij ave nere, eh? N'ave nera, ah, savoma già chi diso, ave nere, eh? Como te decía, el carcabave a l'é un passaròt, neh? Un passaròt ch'a mangia ij parassit. Los parásitos de los animales. Sì. De las plantas. Però come a viv dj'àite còse lì, ò ch'a va lì a spicassé lolì, e a-j diso carcabave a la gent, sai pa, un ch'a viv da lòn ch'a fan j'àiti, eh? Lo que vive el otro, ¿eh? Mi penso che l'é parèj. Magari lì, carcabave soma nojàiti, facia 'd tòla soma nojàiti. Facia 'd tòla. Spetoma che l'oma pa fàit ciapé ël pujan a la gent. No, el pujan. El pujan. El pujan. Otra palabra que también, esa se, por ahí ya. Ti sas che cola paròla lì, a la fin a l'é perdusse là ant ël Piemont. Però tacà parlé, parèj, a ciameje a un e a l'àut, domje dël nòm, nòst amis Giorgio Mainardi, che sempre cò a l'é al pé dël canon, quand lo ciamo, ij bòce, a l'é ël nùmer, ël nùmer. A l'ha dime che sé, che pujan a esistìa. A esistìa. E a l'é pì o meno coma disoma nojàiti. Como decimos nosotros, ¿eh? Quand ti ciape, ch'it tache a bajé dla seugn, sì, ël pujan. Eh, là, sì. As cò dovrela për na përson-a garga. Ah. A l'é un pujan. Un pujan. A fa gnente. Bien. Con todo esto, llegamos al final de la programación de A l'é parèj l'affare, ¿eh? Hoy refrescando, como decía, un poquito las palabras por ahí que usaban, que se siguen usando, que castellanizamos, ¿eh? Algunas que las piemontesamos, como quien dice, ¿eh? La mës-cia, ël toiro che l'oma fàit. El toiro que hicimos, pero siempre es bueno recordar por ahí que en algún momento seguro que nos nombraron con alguna de las palabras de que está acá, ¿eh? Son tute paròle che, chi ch'a l'oma scotà parlé an piemontèis, sentùe un milion dë vòte, sì, e të sta curt. Sí, ¿eh? Sí. Y más de una vez por ahí, para corregirte, te decían una palabra de estas. E anche për rësete. Anche për rësete, eh. Sì, sì, sì. Prima dlë sgiaf, costa sì sarìa l'advertensia. Sì, sarìa come ël signo d'esclamassion an ross. Sì. An ross. Fin-a sì a l'ha rivà. Sì. Bin, ringrassié a tuta la gent ch'a condivid, ch'a séguita la nòstra programassion, ch'a buta a-j pias, eh. Parèj che se Dio veul, is sentoma la sman-a ch'i ven con n'àutra programassion, Paolin. Sarà fin-a la sman-a ch'i ven, quand ëmnoma torna sì a bate ël tacon. Sì, parèj, ciaciaré un pò an piemontèis. La lenga dij nòsti nòno, coma disoma sempre, eh? Coma disoma sempre, tant bin ch'a fa. Së sentoma la dumìnica ch'i ven. Fin-a n'àutra sman-a. Ciao, ciao a tuti. Auspician A l'é parèj l'affare: Ribueiro SRL, El Ceibo Librería y Juguetería, Organización 25 de Mayo, Cooperativa Agrícola, Ganadera y de Consumo Freyre Limitada, Comuna de Colonia Anita, Comuna de Colonia Iturraspe. Acompañan esta transmisión Canal 6 Cooperativo Freyre, FM 100.1 de Freyre, Radio Impacto FM 98.7 de Porteña, Radio Colonia de Colonia Marina, Canal Cooperativo de Alicia.